Donc, une autre activité. C'est où ? An nu ale. Ainike. Mesdames, Messieurs, merci à nos millions de partenaires. Merci pour ce réveil matinal. Faites comme nous, hein, sortez de la capitale Conakry, venez à l'intérieur du pays, assistez les personnes qui sont dans le besoin. Aujourd'hui, nous avons décidé donc de faire nos courses dans le village sur des motos. Alors, très rapidement, nous venons encore chez une autre mère. Oh là là, vous l'avez noté, hein ? C'est ici sa maison. Regardez tout ça là. On marque la pause. On est venu dire bonjour à une maman. Konko. A sɔɔma, n naa. Awa. Je comprends, y a pas de souci. An ti see doŋ na. Naa yoo. Naa. An nu ale. Ainike. Tana si. Era sida. Awa, an nu ale. Ahaa. Naa. Hali i ma sila, an booni Maamu de. Ee Maamu. Ee tana si ye. Ahaa. Naa ya. An naani moolu le ma deme di yaŋ. Naa ya. Naa. An naani moolu ma deme di yaŋ. Ka a ma deme. Ka a ma deme di. Ka damunifeŋ di alu ma. On va marquer la pause. An naani de ka naa feŋ kee di, ka ma demeli ke. Ma feneni. Naa ya. Naa ya. Maŋ kende wo ñaa. On va la faire s'asseoir d'abord. Nde muso ko to di ma fene. Maya ma fene sini. Qu'est-ce qu'elle dit ? N ko an booni Maamu de. An booni Maamu de. An booni Maamu de. Menna an naani yaŋ ka moolu ma deme. Mennu toroni, ka wolu ma deme. I bara ñaa ye ka? Awa. Donc, mesdames, messieurs, merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde et puis on vous revient tout à l'heure. I la bon de tin? N na bon de. I ye si la yan de? I la den ye min? Den ye i bolo? Den ye n bolo ka sara le si danna. N ye si bonda la. Si bonda la. Nawo. Kele wele bolo. Dodo. Awo, wo saara le. Wo saara le. Alla la i naala. Amiina. A yaafa a ma. Amiina. Alla ye kendeyaa dii fanaa. Amiina. Alla duwa windi de. Amiina. Donc i kelen de sii la yan? Kele a ne. Allez. Comme au village. Naa, naa yoo. Malo. Malo. A naa no we di i ma. Malo boro fila. Malo boro fila. Eh. Anike. Anike, naa. Alla ma alu kanda da. Amiina. Alla ma harjee filanda. Amiina. Ee, Alla ma den tono dii da a ma. Amiina. Alla ma anike Alla anyo na godo. Amiina, n naa. Général Aminata, hein? Awa. Général Aminata, a ye Conakry le. Awa. A ye baara la yen de. A le le naara malo di. Aha. Lay. Ka a dii i ma. Ah. Il faut pas. Tonton. Ko Général Aminata le naara malo di. Malo. Ah, malo ha. Ka malo di nde ma ba? Ko barka ha. Awa. Alla alu kanda. Amiina. Alla loodiya dema. Amiina. Alla ji lakuri. Amiina. Ay plasi min ko, Alla bolo mara. Amiina. Alla ma mayra da. Amiina. Alla kana ma. Amiina. Amiina. Awa n naa, ko barka wo. Awa. Alla ma alu Amiina, n naa. Amiina. Mesdames, Messieurs, merci à nos millions de partenaires. Un travail qui est très noble, mais très compliqué à réaliser sur le terrain. Grâce à nos partenaires de confiance, on arrive à satisfaire les uns les autres. Merci donc pour la confiance. Suivez la vidéo, partagez la vidéo, likez la vidéo, hein. Montrez au monde entier que la Guinée, c'est une même famille, hein. Aujourd'hui, nous sommes encore en Haute-Guinée, notamment à Kouroussa, auprès de cette maman aveugle qui ne voit pas. Mais oui, ça va, alhamdoulilah, puisque nous sommes là, tout ira bien. En tout cas, merci à nos partenaires de confiance. Prenez bien soin de vous.